बाकी जयराम जी की। हाँ दादा, जयराम जी की। कुण है सा? अच्छा, हम। अरे, तमने तो फोन लगाया था हमारे पास में कि तमारी लड़की के लिए सगाई देखनी है। अच्छा, तम हमारी छोरी के देखवा आया? अरे तो दादा, हूँ हंसी कोनी मार से। अरे, तम तो या बताओ कि तमारे कई आने में दिक्कत तो नी हुई है? अबे काकी, हम तमारे कई बताए, हम है नी, घर से तो 8 बजे के निकले था, पर रस्ता में हमारी गाड़ी पंचर हो गई थी, जेमे है नी हम लेट हो गए और हमारे 12 बज गई। अच्छा, गाड़ी पंचर हो गई थी? चलो, हो जा दे, चलो, चलो, बैठो। अरे, तम यहीं की जगह उबो, हूँ घर में से पल्ली लेके आऊँ, क्योंकि लाइट तो है ही नी, तो पंखा चलेगा, लाइनमैन ने लाइट काट दी। अरे हाँ, हाँ काकी, तम तो पल्ली ले आओ घर में से, अपन तो यहीं बाहर बैठेंगा आम की छाँव में हवा से। बैठ जा बेटा। अरे, हूँ यूं कह री थी, कई रोटी वोटी बनवई दां कई? हाँ, हाँ काकी, रोटी बनवा दो ना, सुबह 8 बजे के निकले हम घर से। हाँ, बनवाऊं। ओ बाप, आटो तो है ही नी। अब इना पावणा होण के कई खिलाऊं मैं, उनके रोटी की अलग कह दी मैंने, म्हारी तो नाक कट जाएगी। अरे मम्मी, कई हुओ? अरे छोरा, यो आटो पिसई ला, पावणा होण का सामने से मत ले जाजे। अच्छा। आटो है ही नी अपने। हाउ, हाउ, हाउ। अरे भैया, आटो पीस दोगा? कई भैया, आटो? आटो नी पिसाएगो। अरे भैया, पीस दो यार। अरे भैया, मैंने तमसे बोली नी, आटो नी पिसाएगो। चलो ठीक है। अरे, पावणा नी देख ले यार। मम्मी कसे बुलाऊं? मम्मी! मम्मी! अरे, यहाँ तो आओ यार। अरे, बैठ जा भी, आई। हाँ। आ रही मैं। अरे, कई के? पिसवई लायो तो चुपचाप घर में धर दे। पावणा नी देखे जब तक है। अरे मम्मी, पिसवा के तो नी लायो अभी मैं। कई के? पिसई के नी लायो? अरे उनका घर तो जनरेटर की मशीन है, उससे पीस देगा। अरे मम्मी, वा तो म्हारे भी मालम है, उनका घर जनरेटर की मशीन है, जेसे पीस देगा वे, पर उनने तो मना ही कर दी, मैं आटो नी पीसूंगा कई के। कई के? वो आटो नी पीसेगो? चल तो, अरे ना पावणा होण का सामने कई म्हारी नाक कटाएगो कई? चल तो अभी हाल चल। अरे मम्मी, कई पैदल जाओगी, गाड़ी पे बैठो नी। अरे गाड़ी पे कई? पलटा तू, गाड़ी पलटा, अभी बैठूं मैं। ऐसे बैठ जाऊं मैं कई? चलो। चल। आटो ही नी पीसे कई। क्यों रे? म्हारा गऊं में कई खराबी है, तू म्हारा आटो नी पीसेगो? अरे काकी, क्यों नी पीसूंगा तमारा गऊं को आटो? पीस दूंगा नी गऊं को आटो मैं। तमने म्हारा छोरा के क्यों मना करी कि तमारा आटो नी पीसूं मैं? ए, म्हारा घर पावणा बैठे, म्हारा नाक कटवाओगा के दादा? अरे काकी, तमारा छोरा ने तो आटो पीसने को बोली, कदी आटो पिसाए कई, गऊं पिसाए नी, इसलिए मैंने मना करी उनसे। क्यों रे छोरा, थारे में सुननी पड़े ना, चुप है। आटो पिसाने की क्या जाती है? अरे तो मम्मी, तमने कई दी चक्की पे आटो पिसवा ला, जैसे कह दी मैंने। रेन दे म्हारा दादा, न्याल कर दोगा तम भी। ले दादा, पीस दे तू तो पोटली म्हारी। पीस दे दादा, म्हारा घरे पावणा बैठे है, जल्दी। असा ढंग से न्याल कर देगा ही।